Kekhrie kezemiako, Khrista za nu kekhrie theja mu nune se nie kelushüyawe. Catholic kehoue u kepele bu meti balieketuo la mha kekra chü baya. Siro kepele tsatie rei theza zevi sekecü kekra kiekecü chü baya. Mu theza u keneitho puo liro, Maria se Khristamiako kekhruohipfü idi kieyakezhau. Siro theza hau u keneitho puo cü la, Diocese of Kohima rei Maria se diocese kekhruopfü, kerügopfü, kekhruohipfü idi kie baya mu se baya. Cithie, teicieu nu Kohima diocese-e diocese pesiekelie teicie 50 nyieu nyituo ba. Süla Maria Khristamiako kekhruohipfü ikecü dze huoyo kezashü ro puotou se tuonie kecü le di die hako kezashüzhie. We Maria se Khristamiako kekhruohipfü idi kiekecü ha Roman Catholicmiako se kezha theza puo te. Siro theza hau mu kepecü mu therhu khapie Maria Jisu nuozuo tsükecü ha Roman Catholic khrü püleshü cacü zha 24-nhie pebakecü chüya. Siro Saint John Chrysostom-e teicie 345 teiki theza hau se par kerietho chüshü. Greece, Egypt, Antioch, Ephesus, Alexandria, mu Athens nu Khristamia keriethokoe Maria se Khristamiako kekhruohipfü ikecü kietuota. Süsie Saint John Bosco morei nko Don Bosco idi kieyakezha saint-u ketherhu mu kepecü mhatho chüpie Maria Khristamiako kekhruohipfü tsüshü. Don Bosco-e Maria Khristamiako kekhruohipfü bu Salesian kikru mu puo mhathoko kekhruopfü chüshülie. Muslimmiako morei Muslimmia Ottoman kedi rüvie mho kuolieketuo la teicie 1571 cie Pope Pius pengou-e Khristamia rüpfhünuomiako bu Maria Khristamia kekhruohipfü ki kekhruo chalie nu di pushü. Sidi Lepanto nu Turksmiako, Muslimmiako penyülie. Süla teicie 1573 cie Khristamia terhü nu Muslimmiako mho kuokelie la mu kethezie za nu Maria Khristamiako kekhruohipfü nyieu pesieshülie. Pope Pius thenieu-e Napoleon sorkari khro teicie pengou kedie chü. Siba di teicie 1814 cie cacü zha 24-nhie kedie kinunu puo khashüwa. Süla Pope-e puo kehou bu cacü zha 24-nhie se Maria Khristamiako kekhruohipfü nyieu chülie nu di a zha khashüwa. Terhu khapie Maria ketsü mu puo khriekecü ha terhu mhatho zo. Mu Mariae Khristamiako kekhruohipfü ikecü ha theza kekrako donu rei theza kezhatho puo zo. Mariae mia la chayakezhapfü puo. Puoe mia khruohishüyakezhapfü puo. Süla puo se kekhruohipfü idi kieya. Mariae Kepenuopfü ze di Kepenuopfü mharhü nu puoe chü morokesuo chüshü. Süla Catholicmiakoe Maria se kekhruohi kevithopfü isi chüya. Di süro we kimhie di Maria kekhruohi kevithopfü cü silie vituo ga? Nko Bible nu pfhü meho voshütuo khe. Puo, Luke 1:39 nunu 45 nu ngukelie. Mariae Elizabeth nuoneipfü keba dze silie tse metha, ta rükri vo Elizabeth khruohishülie. Kenieu, Luke 2:1 nunu 14 nu ngukelie. Kepenuopfü Pfuu, puo Nuo khapie Maria peleshü, sidi Maria geinu Jisu penuolie. Mariae mia zuonuo kevipfü puo chü di Jisu thekie rürie siershülie. Seu, John 2:1 nunu 11 nu ngukelie. Mariae mia zuonuo kevipfü puo, mu mia la mhaleyakezhapfü puo cü ngulie vi. Kana rüna nu, nyieu nu, kinuokemiako khruohishü. Dieu, John 19:25 nunu 27 nu ngukelie. Mariae kemenga mu kemezhie zo shierei, puo nuo Jisu ze vo Kalvari tsoshü. Sidi krus geinu Jisue puo zuo khapie John peleshü, mu kehou khapie Maria peleshülie. Pengouu, Apostelko Mhakechüko 1:14 nu ngukelie. Mariae apostelko ze ba di Pentecost zha nhie Kemesa Ruopfü ngulie. Mariae puo kelhou teiki mhachükeshü kezhatho liro mia khruohikeshü. Mariae mia kekhruohimiapfü puo, kekreilamonyü puoe mia zuonuopfü puo cü la. Maria kemhie di we rei mia kekhruohimia puo, mu mia kekhruohimiapfü puo chü khrielie vi we. Kekhrie kezemiako, Niepuu bu japie u tsüshü di, u kelhou nu chülie kevi te, mia kekhruohimia puo chüshütuo khe. Sidi Niepuu kekhrie nu lhoushütuo khe. Niepuu bu japie nie ketsü chüliecie.